Loŋ do keda, a tere Ala tara la yoro do do. A banneŋ, a la karandeŋ do ka a fo a ɲe ko, Faamaa, i ye an karaŋ Ala tara la yo Yaaya ka a la karandennu karaŋ ɲaa meŋ ma. A ka a fo alu ɲe ko, Alu ba ke Ala tara la, alu ye a fo ko, An Faa, i too ye bonya ka a kalankeya. I la mansayaa ye naa. I ye an baloo dii an ma loŋ-loŋ, aniŋ ka an julumunnu makoto. Baa, an na juluu ye mennu la, an yere ye wolu makoto la. Aniŋ i kana an bila kodoboli do. Wo ko, a ka a fo alu ɲe ko, Joŋ ye alu do meŋ di waa a teri bara dutalaa ma, ka a fo a ɲe ko, N terike, i ye buru kala saba dono n ma. Baa, n deeɲoo do bara bo taamaa do ka naa. Feŋ te n bolo n di meŋ sii a koro. A teri di to buŋ kono ka jaabili ke ko, Ee, ke, i kana na n tooro sa. N bara n na daa tuŋ, aniŋ n niŋ n dennu bee laneŋ. N te se n wuli la ka fosi dii i ma. N di a fo alu ɲe ko hali a maŋ soŋ ka buru dii a ma alu la teriyaa kosoŋ, a ba to a la daa makonkon na fo ka a ɲagba, a di wuli ka a mako bee ɲa. Wo do, n di a fo alu ɲe ko tarali ke, a di dii alu ma. Ɲininiŋ ke, alu di a ye. Makonkoniŋ ke, a di laka alu ɲe. Baa, moo-wo-moo ba tarali ke, a di dii wo ma. Meŋ ba ɲininiŋ ke, wo di yeeli ke. Meŋ ba daa konkon, a di laka wo ɲe. Joŋ ye alu do meŋ di saa dii a denke ma niŋ a ka a tara jee la, walla ka kosoŋ dii a ma niŋ a ka a tara sisedeŋ na? Wo do, hali alu moo juulu kusaŋ feŋ ɲumaa dila alu dennu ma. An Faa meŋ ye sankolo do, wo keto Solomiŋ Kalanke jeli-jeli dila moolu ma mennu ye a tara la. A toda jinajuu booboo do gbeŋ na loŋ do. Jinajuu bo meŋ keda booboo kee fe, a kumada. Jamaa kabakoyada. Koni, doolu ka a fo ko, Jinajuulu la kuntibaa Beelisebulu le ye see dila a ma ka jinalu gbeŋ. Doolu ka a korobo ko a ye sankolo tomasire kabakomaa do ke alu ɲana. Koni, a ka alu miiriya loŋ. Wo do, a ka a fo alu ɲe ko, Mansayaa meŋ moolu ba wuli ɲoŋ kamma, wo di tiyeŋ. Niŋ benbaliyaa donda dembayaa meŋ kono, wo di be. Niŋ Seetana ye a yere kele la, a la mansayaa sabatito di? Baa, alu kaŋ ko n ye jinajuulu gbeŋ na jinajuu kuntibaa Beelisebulu le barakaa do. Koni, niŋ n ye jinajuulu gbeŋ na Beelisebulu barakaa le do, alu la karandennu ye jinajuulu gbeŋ na joŋ barakaa do wo do? Alu yere di ke alu kitibalu di wo do. Koni, niŋ n ye jinajuulu gbeŋ na Ala Solomiŋ barakaa le la, wo bara a yiraka ko Ala la mansayaa bara see alu teema. Fankamaa ba a dobeŋ ka kelekemuraŋ taa a la luu lakanda kamma, a bolofennu di lakisi. Koni, niŋ fankamabaa gbere bera a kaŋ ka see a la, wo di a la kelekemuraŋ taa, a jii laaneŋ tere meŋ kaŋ, ka baŋ ka a bolofeŋ bee dotala. Mba, moo meŋ te n fe, wo ye n juu le di. Moo meŋ te moolu lade la n fe, wolu ye moolu lajenseŋ na le. Jinajuu ba gbeŋ ka a bo moo fe, a di yoro jarannu dotaama wulaa kono ka ɲoɲoŋ diyaa ɲini. Koni a te feŋ soroŋ. Wo ko, a di a fo ko, N di n koseyi ka wa n bo diyaa. A ba na, a di a soroŋ yen bara fidaŋ ka dobeŋ. Wo ko, a di wa ka jina woronfila lade mennu ka juu ale yere di. Alu bee di na ka duŋ yoro wo do ka alu sii yen. Wo ba ke, moo wo keɲaa di juuyaa ka tami a folomaa kaŋ. Ka a to kuma la, musoo do ka a kaŋ nabo jamaa teema ka a fo ko, Dubaa ye musoo ɲe meŋ ka i konoo taa ka baŋ ka a siŋ dii i ma. Koni a ka a fo ko, Ale te wo di. Koni dubaa ye moolu le ɲe mennu be alu tolo malo Ala la kumaa la ka a labato.